Hai, nisoenggipa sakantikon nimchaksoa, dakgimna angni blogona na·simangkon nimchaksoengmo. Ripengrang, dakgimna na·simangna agan golpoatna sikenga, dakgimna na·simang baksa chanchirimatna sikengmo, ripengrang. Dakgimna, ripengrang, da·alni blog videode na·simangna mingsa minggni ku·patiatani aro agan talate on·atani ong·genmo, ripengrangmo. Dakgimna mande ong·e na·a kusi ong·simsimnade man·jawa. Banoba kusini, banoba dukni ong·na gita nangaigenmo. Darangba kusi ong·simsime janggi tangna gita man·jawa. Banobara dukni, banobara kusini, banobara ripengskachi, banobara an·tangtangmo. Nang·ni dilagamachi, banobara sadu jikcholchi, banora mosa boningchi, banobara manitangchi, obitetangchi, na·simang sinjetanirangko man·genmo, chong·motan iakosa aganatenga. Na·simang uandakgipa duknirangko chakchikaibo, uandakgipa sintianirangko na·simang ma·sichakbo, mainamo mande ong·e dukko chagrongna gita an·ching nangaigen. Ripengrangmo, chong·motan nomil ong·bo, pante ong·bo, na·a duknikode man·aigen. Aro me·aparangba duknikode man·aigenmo. Ripengrang, na·simang chakchike, na·simang tangchimbomo. Dakgimna man·e cha·giparangba man·e cha·gipani kri duk ong·engamo. Tangka bang·oba na·a sintianide ong·aigenmo. An·chingni Chief Ministerrangkoba na·simang kusi ong·e nikenggenba. Baditan kusi ong·e nikenga an·chingde, indiba bisongba a·songni namgijako namatna, a·songni silgijako silatna, bisongba taning sakselamo, taning saksela, uandake apsan dakemo, an·chingba sakantian dukniko chagrongna nanggen. Mande ong·e kusi ong·simsimnade man·jawa. Banoba duknirang, banoba suknirangmo. Na·a gari ra·na sikoba, gari man·oba chu·ongani dongjawa. Na·a dangga chimonggenoba, dangga bang·oba sukni dongjawa. Chanchiakon chanchigen aro nangakon nangdapdapgenmo. Ripengrang, na·a nok bilding rikoba, na·a tensionde ong·aigenmo. Aro chanchiaigen, aro nang·ni man·gniko na·a gisiko chu·ongnikjawa, aro na·a ua dangga paisangko man·oba, gari man·oba, nok bilding rikoba na·a suknikode man·jawamo. Maina uade ong·telaigipa gisikni chanchiasamo, ripengrang. Dakgimna aganani bang·achim, indiba ripengrang, somoi dongja, anga somoi donggijakosa video tariatenga. Dakgimna banoba angni agananirang, ku·setanirang dongode, gualanirang dongode, sakoba etekanirang dongode, angko sakantian kema ka·chinamo, ripengrang, iarangsan da·alni video, nisoenggipa sakantikon mitelani. Bye bye.